ᱛᱚ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱫᱤᱠᱩ ᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱨᱮᱞ ᱵᱤᱞᱤ ᱫᱚ ᱯᱷᱟᱹᱛᱤᱭᱟᱹᱜ ᱥᱩᱫᱷᱟᱹ ᱠᱤᱱ, ᱠᱷᱟᱹᱪᱞᱟᱹᱜ ᱥᱩᱫᱷᱟᱹ ᱠᱤᱱ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱭᱟ ᱟᱨ ᱠᱤᱱ ᱢᱮᱛᱟ ᱫᱮᱭᱟ, "ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱫᱮᱞᱟ ᱫᱤᱯᱤᱞ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱞᱤᱧ ᱮᱢᱟᱢᱟ᱾" ᱱᱤᱛ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱫᱷᱤᱱᱟᱹᱝ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱵᱟᱭ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱚᱱᱮ ᱢᱚᱥᱨᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱮᱱᱟᱭ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱮᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸᱭ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱮᱱᱟ᱾ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱟᱹᱛᱩ ᱥᱮᱫ ᱜᱮ ᱠᱟᱰᱟ ᱜᱩᱯᱤᱭᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱚᱱᱮ ᱠᱟᱹᱦᱤᱥ ᱠᱮᱫ ᱛᱮ ᱛᱤᱨᱭᱳ ᱫᱚ ᱚᱨᱚᱝᱮᱫ ᱜᱮ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱤᱨᱭᱳ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱥᱟᱰᱮ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱥᱮ ᱢᱚᱱᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱩᱯᱤ ᱠᱚᱲᱟᱣᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱩᱥᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭ ᱠᱟᱰᱟ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱠᱤᱱ ᱟᱹᱛᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱚᱠᱛᱚ ᱨᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱛᱩᱞᱥᱤ ᱵᱩᱞᱥᱤ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱤᱱ ᱧᱮᱯᱮᱞ ᱞᱮᱱᱟ, ᱛᱚ ᱢᱤᱫ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱫᱚ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱜᱮᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱩᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱦᱚᱞᱟ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱦᱚᱨᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱩᱥᱤᱛᱮ ᱨᱩᱯᱟᱹ ᱢᱟᱞᱟ ᱢᱩᱫᱟᱹᱢ ᱫᱚᱧ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱤᱧ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱢ ᱢᱟ ᱵᱟᱢ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ᱾" ᱛᱚ ᱩᱱᱨᱮ ᱩᱱᱤ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱫᱮᱭᱟ, "ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱯᱷᱟᱹᱛᱤᱭᱟᱹᱜ ᱥᱩᱫᱷᱟᱹ ᱛᱮᱨᱮᱞ ᱵᱤᱞᱤ ᱠᱤᱱ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱮᱫ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱫᱤᱯᱤᱞ ᱤᱫᱤ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ ᱠᱤᱱ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱵᱮᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱦᱩᱭ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚᱧ ᱮᱲᱮ ᱠᱟᱜ ᱢᱮᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾" ᱢᱤᱫ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱫᱚ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱚᱯᱚᱜ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱠᱟᱨ ᱵᱟᱫ ᱚᱱᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱟᱹᱨ ᱦᱚᱸ ᱛᱤᱨᱞᱟᱹ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱪᱟᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱥᱟᱦᱟᱣᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱤ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨᱤᱧ ᱦᱮᱞᱮᱫ ᱜᱚᱡ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱵᱮᱥ ᱴᱷᱤᱠ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱰᱤᱴᱮᱞ ᱛᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱛᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱡᱚᱝ ᱟᱱᱟ, ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮᱫᱚ ᱠᱩᱞᱤᱭᱮ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱟᱢ ᱫᱚ ᱦᱩᱞ ᱨᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱮᱱᱟᱢ ᱪᱮᱫᱟᱜ?" ᱛᱚ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱵᱟᱝ ᱛᱚ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱟᱯᱟᱲᱤ ᱜᱮ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱ ᱛᱤᱧᱟ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱤᱧ ᱫᱚᱧ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾" ᱛᱚ ᱟᱯᱟᱲᱤ ᱫᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱱᱚ ᱥᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱮᱱᱟ ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ᱾ ᱛᱚ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤ, "ᱦᱩᱞ ᱨᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟᱢ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱚᱞᱚᱝ ᱦᱚᱨᱟ ᱥᱮ ᱠᱤᱭᱟᱹ ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ ᱠᱚᱢ ᱮᱢ ᱦᱚᱴᱚᱣᱟᱹᱧ ᱠᱮᱭᱟ᱾" ᱩᱱᱤ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱤ, "ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱵᱤᱦᱟᱹ ᱫᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱥᱮ ᱨᱚᱢᱚᱡᱽ ᱫᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱨᱚᱢᱚᱡᱽ ᱪᱤᱡᱽ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ ᱫᱚᱧ ᱮᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱢᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱟᱹᱧ, ᱛᱚ ᱟᱢᱜᱤᱧ ᱛᱤᱨᱤ ᱡᱩᱨᱤ ᱢᱮᱭᱟ᱾" ᱥᱟᱹᱠᱷᱤ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱲ ᱱᱟᱹᱲᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱥᱟᱠᱚᱢ ᱜᱮ ᱛᱚᱞ ᱟᱫᱮᱭᱟᱭ ᱟᱨ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟᱭ, "ᱫᱩ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ, ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮᱢ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟ᱾" ᱟᱨ ᱠᱤᱱ ᱟᱯᱟᱱ ᱟᱹᱯᱤᱱ ᱮᱱᱟ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱵᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱚᱱ ᱡᱚᱢ ᱧᱩᱭᱮᱫᱟ, ᱠᱩᱥᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱛᱮ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱵᱟᱸᱫᱮᱭᱮᱫᱟ ᱵᱚᱱ ᱢᱚᱡᱽ ᱜᱮ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱮᱱ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱚ ᱥᱤᱫᱩ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱟᱨ ᱵᱤᱨᱥᱟ ᱢᱩᱱᱰᱟ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟᱜ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱟᱠᱚ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱠᱮᱭᱟ, ᱛᱚ ᱟᱵᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱮ ᱠᱩᱥᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ, ᱥᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱥᱮᱛᱟ ᱯᱩᱥᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮᱵᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱡᱟᱫᱟᱛᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱛᱟᱞᱮ, ᱠᱷᱤᱡᱩᱨ, ᱭᱟ ᱛᱚ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱥᱟᱨ ᱠᱚ ᱛᱮᱨᱟᱝ ᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱨ ᱛᱮᱨᱟᱝ ᱛᱮᱨᱟᱝ ᱫᱚᱢᱮ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱨ ᱛᱮᱨᱟᱝ ᱛᱮᱨᱟᱝ ᱛᱮ ᱠᱩᱪᱷ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱨ ᱛᱮᱨᱟᱝ ᱫᱚ ᱦᱟᱹᱯᱤᱫ ᱤᱫᱤᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱫᱚ, ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ, ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ ᱡᱮᱛᱱᱟ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱡᱩᱣᱟᱹᱱ ᱠᱚᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱪᱟᱵᱟ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱜᱚᱡ ᱪᱟᱵᱟ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱠᱚ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱤᱝᱨᱮᱡᱽ ᱫᱚᱠᱚ ᱥᱩᱨ ᱤᱫᱤᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱥᱩᱨ ᱤᱫᱤᱭᱮᱱᱟ, ᱚᱴᱟᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱧᱚᱜ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱠᱚᱱᱟᱴ ᱨᱮ ᱠᱚᱯᱪᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱜᱩᱞᱤ ᱫᱚ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱮ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚᱠᱚ ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱟᱨᱮ ᱥᱟᱞᱟᱢ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱜᱚᱜᱼᱟ᱾" ᱛᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱥᱟᱵᱮ ᱢᱮᱭᱟ, ᱟᱞᱚᱢ ᱴᱷᱩᱭᱮᱭᱟ᱾" ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱩᱱᱠᱩ ᱟᱠᱨᱳᱥ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ ᱡᱮ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱯᱩᱞᱤᱥ, ᱢᱟᱱᱮ ᱤᱝᱨᱮᱡᱽ ᱥᱤᱯᱟᱦᱤ, ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱤᱱ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱩᱱᱤ ᱥᱟᱵᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱡᱤᱣᱤ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱦᱚᱸ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱫᱚ ᱦᱮᱞᱮᱡ ᱜᱚᱡ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱛᱤᱥᱨᱟ ᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱛᱚᱵ ᱠᱚ ᱥᱟᱵ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱛ ᱦᱟᱥᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱦᱚᱴᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱥᱤᱫᱩ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱯᱟᱹᱥᱤᱭᱮ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫᱼᱟ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱟᱸᱥ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱭᱟ, "ᱠᱟᱫᱟᱢ ᱡᱷᱟᱨᱱᱟ ᱠᱤᱭᱟᱹ ᱰᱟᱹᱰᱤ ᱨᱮ ᱩᱢᱩᱜᱼᱟ" ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱠᱟᱫᱟᱢ ᱡᱷᱟᱨᱱᱟ ᱠᱤᱭᱟᱹ ᱰᱟᱹᱰᱤ ᱨᱮ ᱩᱢᱩᱜ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱯᱟᱹᱥᱤ ᱵᱟᱵᱮᱨ ᱟᱠᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱨᱮ ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱠᱮᱫᱟᱭ, "ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱹᱨᱥᱤ ᱛᱤᱧ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ᱾" ᱥᱚᱪᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱯᱷᱟᱸᱥᱤᱭᱮᱭᱟ ᱠᱚ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱲᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱟᱹᱨᱥᱤ ᱨᱤᱧ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ᱾" ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ ᱠᱚ, ᱟᱹᱨᱥᱤ ᱨᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱧᱮᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱢᱮᱥᱮᱡᱽ ᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ? ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱫᱟ, ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱤᱧ ᱯᱟᱹᱥᱤ ᱵᱟᱵᱮᱨ ᱨᱮᱠᱚ ᱟᱠᱟᱭᱤᱧᱟ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱮᱫᱦᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱹᱞᱪᱷᱟᱹ ᱥᱮ ᱩᱫᱟᱹᱥ ᱫᱚ ᱟᱞᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱢᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱤᱫᱳ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ, ᱥᱤᱫᱳ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱯᱟᱹᱥᱤᱭᱮ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱯᱟᱹᱥᱤ ᱵᱟᱵᱮᱨ ᱠᱚ ᱟᱠᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱩᱱᱨᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱯᱮ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱤᱫᱳ᱾ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱫᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ, ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ, ᱡᱩᱢᱤᱫᱚᱜ ᱯᱮ, ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱯᱮ᱾ ᱤᱧᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱚ ᱪᱟᱜ᱾ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱟᱲᱮ ᱯᱟᱥᱮ ᱨᱮᱱ ᱡᱮᱛᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱫᱚᱠᱚ ᱦᱟᱴ ᱵᱟᱡᱟᱨᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱮᱫ, ᱱᱟᱦᱮᱞ ᱟᱨᱟᱲ ᱮᱢᱟᱱ ᱛᱮ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱵᱟᱹᱡᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱨ ᱡᱚᱲᱟ ᱱᱟᱦᱮᱞ ᱫᱚ ᱢᱟᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱟᱣᱟᱞ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤ ᱵᱟᱨ ᱡᱚᱲᱟ ᱱᱟᱦᱮᱞ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱦᱚᱲ, ᱵᱟᱯᱮ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱡᱮᱥᱤᱵᱤ ᱵᱟᱨᱟᱵᱟᱨᱤ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱚ ᱠᱟᱨᱦᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱛᱚ ᱵᱟᱨ ᱡᱚᱲᱟ ᱱᱟᱦᱮᱞ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱭ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱛᱮ ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱩᱲᱤ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱥᱟᱸᱜᱟᱛ ᱠᱩᱲᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱭᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱤ ᱨᱩᱯᱟᱹ ᱢᱩᱫᱟᱹᱢ ᱟᱨ ᱦᱟᱹᱨ ᱢᱟᱞᱟᱧ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟᱭᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤ᱾ ᱟᱨ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤ ᱦᱚᱸ ᱟᱠᱚ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱱ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱛᱮᱨᱮᱞ ᱵᱤᱞᱤ ᱤᱫᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱛᱚ ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸ ᱦᱟᱴ ᱨᱮ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱫᱟᱭ, ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱦᱟᱴ ᱨᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱯᱷᱳᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱯᱷᱳᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱫᱟᱭ ᱱᱟᱦᱮᱞ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱚᱱᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ᱾ ᱛᱚ ᱡᱮᱥᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟᱭ, ᱛᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱟᱠᱚ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱱ ᱵᱩᱲᱦᱤ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱮ ᱥᱮᱱ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱧᱮᱯᱮᱞ ᱪᱷᱚᱴᱟ ᱢᱩᱞᱩᱡ ᱢᱟᱪᱷᱟ ᱫᱚᱭ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱟᱫᱮ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱨᱚᱲ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱟᱦᱟᱥ ᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ ᱛᱚ᱾ ᱛᱚ ᱵᱟᱭ ᱨᱚᱲ ᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱩᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱱ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱠᱚᱜᱮ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱡᱮ, "ᱛᱤᱨᱮᱯᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ ᱥᱮᱫ ᱫᱚ?" ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱨᱚᱲ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱭ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱭᱟᱜ ᱱᱟᱦᱮᱞ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱵᱟᱫ ᱚᱱᱟ ᱱᱟᱦᱮᱞ ᱫᱚ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱠᱮᱫᱟᱭ᱾ ᱟᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱠᱩᱥᱤ ᱛᱮ ᱨᱩᱯᱟᱹ ᱢᱩᱫᱟᱹᱢ ᱟᱨ ᱦᱟᱹᱨ ᱢᱟᱞᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱞᱤᱧ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ᱾ ᱛᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱚ ᱵᱟᱭ ᱧᱟᱢᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱭ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱫᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ ᱡᱮ ᱚᱠᱟᱭᱮᱱᱟᱭ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ? ᱟᱫᱚ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱫᱤᱠᱩ ᱠᱤᱱ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ, ᱱᱤᱛ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱫᱷᱤᱱᱟᱹᱝ ᱦᱤᱡᱩᱜ, ᱵᱟᱭ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱚᱱᱮ ᱢᱚᱥᱨᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱮᱱᱟᱭ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱮᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸᱭ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱮᱱᱟ᱾ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱟᱹᱛᱩ ᱥᱮᱫ ᱜᱮ ᱠᱟᱰᱟ ᱜᱩᱯᱤᱭᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱚᱱᱮ ᱠᱟᱹᱦᱤᱥ ᱠᱮᱫ ᱛᱮ ᱛᱤᱨᱭᱳ ᱫᱚ ᱚᱨᱚᱝᱮᱫ ᱜᱮ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱤᱨᱭᱳ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱥᱟᱰᱮ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱥᱮ ᱢᱚᱱᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱩᱯᱤ ᱠᱚᱲᱟᱣᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱩᱥᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭ ᱛᱮ ᱠᱟᱰᱟ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱠᱤᱱ ᱟᱹᱛᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱚᱠᱛᱚ ᱨᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱛᱩᱞᱥᱤ ᱯᱩᱞᱥᱤ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱡᱟᱠᱷᱟᱱ ᱠᱤᱱ ᱧᱮᱯᱮᱞ ᱞᱮᱱᱟ, ᱛᱚ ᱢᱤᱫ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱫᱚ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱜᱮᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱩᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱦᱚᱞᱟ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱦᱚᱨᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱩᱥᱤ ᱛᱮ ᱨᱩᱯᱟᱹ ᱢᱟᱞᱟ ᱢᱩᱫᱟᱹᱢ ᱫᱚᱧ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱤᱧ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱢ ᱢᱟ ᱵᱟᱢ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ᱾" ᱛᱚ ᱩᱱᱨᱮ ᱩᱱᱤ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱫᱮᱭᱟ, "ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱯᱷᱟᱹᱛᱤᱭᱟᱹᱜ ᱥᱩᱫᱷᱟᱹ ᱛᱮᱨᱮᱞ ᱵᱤᱞᱤ ᱠᱤᱱ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱮᱫ ᱛᱤᱧᱟ, ᱫᱤᱯᱤᱞ ᱤᱫᱤ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ ᱠᱤᱱ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱵᱮᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱦᱩᱭ ᱮᱱᱟ, ᱟᱢ ᱫᱚᱧ ᱮᱲᱮ ᱠᱟᱜ ᱢᱮᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ᱾" ᱢᱤᱫ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱫᱚ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱚᱯᱚᱫ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱠᱟᱨ ᱵᱟᱫ ᱚᱱᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱟᱹᱨ ᱦᱚᱸ ᱛᱤᱨᱞᱟᱹ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱪᱟᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱥᱟᱦᱟᱣᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱤ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱦᱮᱞᱮᱫ ᱜᱚᱡ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱵᱮᱥ ᱴᱷᱤᱠ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱰᱤᱴᱮᱞ ᱛᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱛᱚᱵ ᱛᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱧᱟᱢ ᱮᱱᱟ ᱡᱮ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ᱟᱨ ᱠᱤᱱ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ ᱠᱤ ᱯᱷᱤᱨ ᱠᱤᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱫᱤᱠᱩ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱫᱚ᱾ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱵᱚᱫᱞᱟ ᱫᱚᱧ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱚᱫᱞᱟ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱚᱱᱟ ᱚᱠᱛᱮ ᱨᱮᱜᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤ ᱫᱚ ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟᱣᱟᱜ ᱟᱯᱟᱲᱤ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱛᱮ ᱩᱠᱩ ᱠᱩᱢᱵᱽᱲᱩ, ᱩᱠᱩ ᱠᱩᱢᱵᱽᱲᱩ ᱛᱮ ᱜᱟᱰᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱥᱮᱫ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱛᱟᱠᱤ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱦᱩᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱚᱪᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱵᱚᱦᱩᱛ ᱠᱩᱪ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱚᱵᱷᱟᱵ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ ᱵᱟᱭ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤ ᱠᱟᱨ ᱪᱚᱧ ᱛᱮᱨᱟᱝ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱫᱟ ᱪᱮᱫ᱾ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱦᱩᱞ ᱜᱷᱳᱥᱱᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱩᱞ ᱜᱷᱳᱥᱱᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱹᱡᱩ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱦᱚᱸ ᱟᱠᱚ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱱ ᱥᱟᱸᱜᱮ ᱦᱚᱲ ᱟᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱦᱩᱞ ᱨᱮ ᱢᱮᱥᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ, ᱟᱨ ᱠᱚ ᱜᱚᱴᱟ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱚ, ᱦᱩᱞ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱦᱚᱸ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱦᱩᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱮ ᱦᱤᱞᱳᱜ 7 ᱡᱩᱞᱟᱭ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱦᱩᱞ ᱫᱚ ᱮᱦᱚᱵ ᱞᱮᱱᱟ, ᱠᱟᱥᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱟ 30 ᱡᱩᱱ ᱨᱮ, 7 ᱡᱩᱱ ᱨᱮ ᱦᱩᱞ ᱦᱩᱭ ᱮᱦᱚᱵ ᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱦᱚᱵ ᱦᱤᱞᱳᱜ 5 ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱦᱩᱞ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱥᱤᱧ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱦᱚᱸᱭ ᱫᱟᱭᱟ ᱞᱮᱱᱟ, ᱥᱤᱧ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱦᱚᱸᱭ ᱨᱟᱜ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱥᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱯᱟᱲᱤ ᱤᱱᱟᱹ ᱡᱳᱨ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱠᱤ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱰᱩᱸᱰᱨᱩ ᱠᱟᱫᱟᱭ, ᱥᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱟᱱᱟᱝ ᱤᱭᱟᱹ ᱞᱮᱱᱟ, ᱰᱩᱸᱰᱨᱩ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱟᱜ ᱞᱮᱫᱟᱭ, ᱵᱟᱱ ᱜᱟᱰᱟ ᱫᱟᱹᱲ ᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱱ ᱮᱱᱟ, ᱛᱟᱦᱟᱲ ᱵᱤᱦᱟᱲ ᱜᱚᱡ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱟᱹᱛᱩ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱦᱤᱱ ᱥᱟᱦᱮᱵ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱫᱚ ᱮᱱᱦᱤᱞᱳᱜ ᱜᱮ ᱜᱚᱡ ᱞᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱥᱮᱭᱟᱢ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱤᱫ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱮᱱᱟᱝ ᱤᱧ ᱨᱚᱲ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱟᱠᱟᱨ ᱵᱟᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱹᱡᱩ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱠᱤᱱ ᱱᱟᱦᱟᱪᱟᱨ ᱞᱮᱫᱟ, ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱱᱟᱨᱮ ᱛᱮᱨᱟᱝ ᱜᱚᱡ ᱞᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱨᱟᱜᱟ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱭᱟ, ᱩᱱᱤ ᱛᱮᱨᱟᱝ ᱜᱚᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱦᱚᱴᱚᱜ ᱮ ᱛᱚᱯᱟᱜ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟ ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱤᱱᱟᱜ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱚᱴᱟᱭ ᱜᱟᱥᱟᱣ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱨᱟᱜᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱭᱟ ᱩᱱᱤ᱾ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱯᱷᱤᱨ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱ ᱛᱟᱭᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱜ ᱥᱟᱨ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱥᱟᱨ ᱪᱟᱵᱟ ᱱᱮᱭᱟ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱩᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱯᱷᱤᱨ ᱯᱮᱭᱟ ᱯᱩᱱᱭᱟ ᱥᱟᱨᱮᱡ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ, ᱟᱨ ᱠᱟᱥᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱢᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱛᱷᱟᱱ ᱨᱮ, ᱡᱮ ᱦᱩᱞ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱤᱛᱟᱹᱜᱼᱟ ᱵᱚᱱ ᱪᱮ ᱵᱚᱱ ᱦᱟᱨᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱩᱞ ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱫᱟᱹᱲ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟ᱾ ᱚᱲᱟᱜ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱟ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱠᱤ ᱥᱟᱨ ᱢᱟ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱ ᱛᱤᱧᱟ, ᱤᱧ ᱥᱟᱨ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱤᱧ ᱢᱟᱸᱜᱟᱣᱟ? ᱛᱚ ᱯᱷᱤᱨ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱡᱷᱟᱨᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱤᱨ ᱵᱩᱨᱩ ᱡᱷᱟᱨᱱᱟ ᱟᱲᱮ ᱥᱮᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱛᱤᱨᱭᱳ ᱚᱨᱚᱝ ᱮᱫᱟ᱾ ᱛᱤᱨᱭᱳ ᱚᱨᱚᱝ ᱛᱮᱜᱮ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞᱮ ᱫᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱯᱟᱹᱦᱤᱞᱮ ᱫᱚ ᱮᱭᱟ ᱱᱩᱭ ᱱᱟᱛᱮ ᱜᱟᱹᱭ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱛᱤᱨᱭᱳ ᱨᱟᱦᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱯᱟᱠᱲᱟᱣ ᱠᱮᱢ ᱠᱮᱭᱟ ᱠᱤ ᱚᱠᱚᱭ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱩᱜᱽ᱾ ᱛᱤᱨᱭᱳ ᱚᱨᱚᱝ ᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱟ, ᱫᱟᱣᱲᱟ ᱫᱟᱹᱣᱲᱤᱭᱟ ᱱᱩᱭ ᱡᱤᱣᱤ ᱞᱚᱭᱮᱱ ᱛᱟᱭᱟ, ᱵᱟᱭ ᱥᱟᱢᱵᱲᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱞᱤ ᱫᱟᱜ ᱫᱤᱯᱤᱞ ᱵᱟᱦᱱᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱤᱭ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱩᱱᱨᱮ ᱴᱷᱤᱞᱤ ᱫᱚᱦᱚ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱩᱲᱤ ᱴᱷᱮᱱ, ᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱨᱚᱲᱮᱭᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱞᱤ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱵᱤᱨ ᱥᱮᱫ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱨᱚᱲᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱭ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚᱦᱚᱸ ᱡᱤᱣᱤ ᱵᱟᱝ ᱢᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ, ᱛᱟᱨ ᱦᱚᱸᱭ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ ᱛᱚ ᱵᱟᱹᱡᱩ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱥᱚᱪᱟᱣᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱠᱤ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ, ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱡᱚᱝ ᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮᱫᱚ ᱠᱩᱞᱤᱭᱮ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱟᱢ ᱫᱚ ᱦᱩᱞ ᱨᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱮᱱᱟᱢ ᱪᱮᱫᱟᱜ?" ᱛᱚ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱵᱟᱝᱛᱮ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱟᱯᱟᱲᱤ ᱜᱮ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱ ᱛᱤᱧᱟ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱤᱧ ᱫᱚᱧ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾" ᱛᱚ ᱟᱯᱟᱲᱤ ᱫᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱱᱚ ᱥᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱮᱱᱟ ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ᱾ ᱛᱚ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤ, "ᱦᱩᱞ ᱨᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟᱢ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱚᱞᱚᱝ ᱦᱚᱨᱟᱥᱤ ᱠᱤᱭᱟᱹ ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ ᱛᱚᱢ ᱮᱢ ᱦᱚᱴᱚᱣᱟᱹᱧ ᱠᱮᱭᱟ᱾" ᱩᱱᱤ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱤ, "ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱵᱤᱦᱟᱹ ᱫᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱥᱮ ᱨᱚᱢᱚᱡᱽ ᱫᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱨᱚᱢᱚᱡᱽ ᱪᱤᱡᱽ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ ᱫᱚᱧ ᱮᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱢᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱤᱧ ᱛᱚ ᱟᱢᱜᱤᱧ ᱛᱤᱨᱤ ᱡᱩᱨᱤ ᱢᱮᱭᱟ᱾" ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮᱫᱚ ᱢᱮᱛᱟᱫᱮᱭᱟ ᱠᱤ, "ᱛᱚᱵᱮ ᱫᱮᱞᱟᱝ ᱥᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾" ᱚᱱᱛᱮᱧ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟᱭ, ᱥᱟᱨ ᱮ ᱜᱚᱪᱷᱟᱣ ᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱦᱩᱞ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱛᱚ ᱠᱩᱪ ᱫᱤᱱ ᱵᱟᱭ ᱩᱢ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱛᱚ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱠᱤ, "ᱩᱢ ᱛᱚᱨᱟᱜᱼᱟ᱾" ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱡᱚᱵᱮ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ, ᱛᱚ ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱠᱤ, "ᱛᱚᱵᱮ ᱤᱧ ᱡᱚᱵᱮ ᱛᱚᱨᱟᱜᱼᱟ᱾" ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱤ ᱯᱟᱭᱨᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱱᱟ ᱠᱤᱱ, ᱫᱟᱜ ᱠᱚᱠᱤᱱ ᱫᱩᱞ ᱵᱟᱲᱟ ᱡᱚᱝ ᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱫᱩᱞ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱟᱭᱨᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱱᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ᱤᱥᱠᱮ ᱵᱟᱫ ᱵᱟᱹᱡᱩ ᱢᱚᱱᱮ ᱡᱤᱣᱤ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱪᱚᱝ ᱩᱥᱨᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ, ᱡᱮ ᱚᱱᱟ ᱟᱯᱟᱲᱤ ᱮᱢᱟᱫᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱟᱯᱟᱲᱤ ᱛᱮ ᱟᱭᱟᱜ ᱟᱨ ᱠᱚᱲᱟᱢ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱭ ᱛᱮᱫᱚ ᱦᱩᱲᱩᱝ ᱵᱷᱩᱜ ᱮᱱᱟᱭ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱭᱟᱝ ᱛᱮᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱭ ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ ᱦᱚᱴᱚ ᱟᱫᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱞᱟᱲ ᱱᱟᱹᱲᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱠᱚᱢᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ ᱟᱨ ᱮ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱲ ᱱᱟᱹᱲᱤ ᱦᱚᱸ ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱧᱪᱟᱱᱢᱩᱱᱤ ᱟᱡ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱥᱟᱠᱚᱢᱮ ᱠᱩᱞ ᱞᱮᱫᱟ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱛᱷᱟᱱ ᱨᱮ ᱥᱟᱹᱠᱷᱤ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱛᱮ, ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱲ ᱱᱟᱹᱲᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱥᱟᱠᱚᱢ ᱜᱮ ᱠᱩᱞ ᱟᱫᱮᱭᱟᱭ ᱟᱨ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟᱭ, "ᱫᱩ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ, ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮᱢ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟ᱾" ᱟᱨ ᱠᱤᱱ ᱟᱯᱟᱱ ᱟᱹᱯᱤᱱ ᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱵ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱵᱟᱭ ᱧᱮᱞ ᱟᱫ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱛᱟᱵ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱮ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱟᱠᱟᱫᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱧᱮᱞ ᱟᱫ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟᱭ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱵᱟᱹᱡᱩ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱞᱮᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ, ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱞᱮᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ, ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱠᱤᱱ ᱵᱟᱥᱟᱣ ᱞᱮᱫᱼᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱳᱱᱳ ᱟᱛᱟ ᱯᱟᱛᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱵᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱚᱱ ᱡᱚᱢ ᱧᱩᱭᱮᱫᱟ, ᱠᱩᱥᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱛᱮ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱵᱟᱸᱫᱮᱭᱮᱫᱟ ᱵᱚᱱ ᱢᱚᱡᱽ ᱜᱮ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱮᱱ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱛᱚ ᱥᱤᱫᱩ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱟᱨ ᱵᱤᱨᱥᱟ ᱢᱩᱱᱰᱟ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟᱜ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱟᱠᱚ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱠᱮᱭᱟ, ᱛᱚ ᱟᱵᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱮ ᱠᱩᱥᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ ᱥᱮ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱥᱮᱛᱟ ᱯᱩᱥᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮᱵᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱦᱩᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ᱾ ᱛᱚ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ, ᱦᱩᱞ ᱫᱚ ᱩᱱ ᱚᱠᱛᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱯᱚᱨᱤᱥᱛᱷᱤᱛᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ᱾